Dèní tálúnshìlv́m Gvray mòngkà. Matí lèga 23:13 kèní 22 høq. Dvrá svrarì ó Farisirì svng nga:nò we. Nøt vní shvlē èínøng we dvrá svrarì nv̀ng Farisirì, namaq nø mèhøp lúngnøngē. Pàwálv́m wani namaqí muqlàng móngdàn bv́ngkà nø vsv̀ng laq mvgúngv̀m dø̀ ècøtnøngē. Namaq vdè gø̀ mègúngnøng mvdv̀m nø gúngrì svng gø̀ namaqí gúng mèdvzv́rnøng. Nøt vní shvlē èínøng we dvrá svrarì nv̀ng Farisirì, namaq nø mèhøp lúngnøngē. Pàwálv́m wani namaqí nø mèmàrì kaq angmaq chø̀m taq kèní nàmøp v́mnøng dv́ngí vjú nø yv̀ng gunggung røt dèpéshìnøngē. Wēdø̀ írvt nø kàngílv́m tété vlishì lòng nø namaqí mv̀ng nàhø̄m lúngnøngē. Nøt vní shvlē èínøng we dvrá svrarì nv̀ng Farisirì, namaq nø mèhøp lúngnøngē. Pàwálv́m wani namaqí nø rvsv́ngcè tiqgø̀ lúnlv́m rvt nvmuq dvrà nv̀ng rvgaq lv̀mlè nàrìnøng nø èlún bǿnøng kvt nø àng svng rā namaq mvdv̀m vní tvtv̀ng høq zungpa móng àngcè wáshì dvzv́rnøngē. Tvrà shø̀rshú nemv̀nrì, namaq nø mèhøp lúngnøngē. Pàwálv́m wani namaqí kāgø̀ ínìgø̀ noqngø̀m tungnu svng dvgv́mshì we nø pàgø̀ mv-í. Íwe noqngø̀m tungnu taq ó vshé svng tvnu nø dvgv́mshì kvt mv̀ng nø mvlutshì èwànøngē. Nemv̀n àngdv́rrìē, kāpà té vchvkngē má? Vshé lòng í má, mv-ínī vshé svng shànshér dø̀ shvgvpò we shànshér tungnu lè mv-ínī má? Vrá namaq nø shvrúngrà svng tvnu nø dvgv́mshì we nø vdǿnshaq mv-í. Wēdø̀ ínìgø̀ shvrúngrà mvdv̀m taq ó nóngpa svng dvgv́mshì gø̀ mv̀ng mvlutshì èwànøngē. Nemv̀nrìē, kāpà té vkyvkngē má? Nóngparì í má, mv-ínī nóngparì svng shànshér dø̀ shvgvpò we shvrúngrà lòng í má? Wēdø̀ írvt nø shvrúngrà svng tvnu nø dvgv́mshì gø̀ àng nø shvrúngrà svng gø̀ wē mvdv̀m taq v̄lrì shv̀ngbē svng gø̀ tvnu nø dvgv́mshì we nī íē. Vrá noqngø̀m tungnu svng tvnu nø dvgv́mshì gø̀ àng gø̀ noqngø̀m tungnu svng gø̀ wē vdùng taq v̄lpè Gvray svng gø̀ tvnu nø dvgv́mshì we nī íē. Muqlàng svng tvnu nø dvgv́mshì gø̀ àng nø Gvray koqkvm róngdv̄ng svng gø̀ wē mvdv̀m ó rúngpè àng svng gø̀ tvnu nø dvgv́mshì we nī íē. Mòngkà ètálúnnøng we shv̀ngbē svng Gvrayí laq ìshǿmvnnøng.